สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เห็นอยู่นี่จะเป็นประวัติของเลขล็อกกิ๊กค่ะ สาวน้อยหน้ามนคนน่ารัก สาวน้อยหน้ามนคนขยัน วันที่ 5 ที่ผ่านมาค่ะ ลาวพัฒนาออก 845 บน 3 ตัว 38 ล่างค่ะ วิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆ 3 เข้าไป วิ่งรูดของเลขล็อกกิ๊ก เอา เอฟซีว่าจังใดพี่น้อง สายวิ่งสายรูด เลขล็อกกิ๊กสาวน้อยหน้ามนคนขยันนี่ ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ เพราะเลขล็อกกิ๊กเพิ่นให้มาเทื่อละตัว ตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งของเพิ่น วิ่งของเพิ่น เอา เจ๊ตาให้เบิ่งอีกงวดหนึ่ง วันที่ 2 หลุดไป ไม่เป็นไรค่ะ ให้กำลังใจกันคือเก่า หลุดแล้วหลุดเลย เก่าหลุดไปใหม่มาเนาะค่ะ เลขทุกตัวมาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเลขล็อกกิ๊กเนาะ ครูเพิ่นบ่เดินบ่เข้า ก็ไม่เป็นไร ไปต่อวันนี้วันใหม่ มื้อนี้มื้อใหม่แล้วค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับเลขล็อกกิ๊ก เลขล็อกกิ๊ก มาไปต่อกัน ไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กค่ะ เอฟซีเลขล็อกกิ๊กเตรียมแคปหน้าจอ ไปต่อมื้อแลงกับเพิ่นเนาะค่ะ ข้ามโขงเด้อเลขล็อกกิ๊ก ข้ามโขงเที่ยวลาวค่ะมื้อแลง วิ่งรูดค่ะ ล็อกกิ๊กให้มา 9 9 ตัวเดียว 2 ตัวค่ะ 4 หาง 9 09 19 29 49 019 249 ค่ะ 3 ตัวให้ 2 หาง วิ่งรูด 9 2 ตัว เน้น 09 กับ 49 ค่ะ 3 ตัว 019 เน้น 019 ตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวว่าซั่น 019 249 2 หาง 3 ตัว 2 หาง เน้นทอกันค่ะ เอฟซีพิจารณา เลขล็อกกิ๊ก สาวน้อยหน้ามนคนขยัน ไผจะไปกับเพิ่น แคปหน้าจอ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ ไปต่อมื้อแลงเนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่ เก่าไปใหม่มาเนาะค่ะ เก่าไปใหม่มา เลขล็อกกิ๊ก ไผจะต่อกับเพิ่น พิจารณามื้อแลงเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊ก แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกกิ๊ก เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด แนวทาง แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อกับเซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่ม แนวทางของเซียนซุ่มค่ะ ประวัติเพิ่นพี่น้องมาต่อกัน 38 38 ล่างเข้าไป 3 เนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่น ของเซียนซุ่มค่ะ หลุดไปวันที่ 2 กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเซียนซุ่มเนาะค่ะ 2 ตัวไม่มา บ่เข้า จับคู่ไม่เดิน บ่เป็นหยัง เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่ม ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องอยู่ตลอด ด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ เซียนซุ่มค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 7 ของเพิ่น วิ่งรูดค่ะ 9 กับ 8 สองตัวสี่หาง 98 91 90 82 ค่ะ เบิ้ล 88 99 สามตัวสามหาง 191 989 190 ค่ะ วิ่งรูดเด่น 9 เด้อค่ะ รอง 8 สามตัวนี้เพิ่นเน้นสามหางค่ะ เน้นสามหาง สองตัว 98 91 90 ค่ะ สามตัวเน้นทั้งสามหาง 191 989 190 สามหางค่ะ เพิ่นเน้นให้ เอาพิจารณาแคปหน้าจอค่ะ เอฟซีเซียนซุ่ม เซียนซุ่มค่ะ เอฟซีเซียนซุ่ม แคปหน้าจอแล้วไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่ม หลายๆ ค่ะ สำหรับแนวทางเนาะ เอาไปต่อเป็นของเซียนจิระค่ะ ของเซียนจิระเป็นจังใด วันที่ 5 ที่ผ่านมา ลาวพัฒนาออก 845 ค่ะ สามตัวบน 38 ล่าง อันนี้สองวิ่ง สองตัว สามตัว หลุดไปค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเซียนจิระเนาะค่ะ กราบขออภัยแทนเพิ่น แนวทางหลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เจ๊ตาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะ เซียนจิระ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทางค่ะ ไปต่อไปใหม่คือเก่า เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางเซียนจิระเนาะค่ะ ที่มาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาต่อกัน มื้อแลงค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 7 ตัวเดียวค่ะ เซียนจิระ สองตัวค่ะ สองตัว 78 สองตัวสี่หางค่ะ 78 72 70 79 เบิ้ล 77 สามตัวสองหางค่ะ 978 972 วิ่งรูดค่ะ ตัวเดียว 7 สองตัว เน้นสองหาง 78 กับ 72 ค่ะ สามตัวเน้นสองหาง 978 972 ค่ะ เซียนจิระ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเพิ่นมื้อแลงสองทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนา มื้อนี้มื้อใหม่แล้ว เป็นวันที่ 7 เนาะค่ะ เป็นวันพุธที่ 7 เอามาไปต่อไปใหม่กัน กับเซียนจิระเนาะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณามื้อแลง เอฟซีเซียนจิระเนาะค่ะ ไปต่อ เซียนหนุ่มค่ะ เอฟซีเซียนหนุ่มเป็นจังใดน้อ ดีใจนำเด้อค่ะ ไผได้ไผหมาน ใครโชคดีก็ดีใจด้วยค่ะ เซียนหนุ่ม วันที่ 5 ที่ผ่านมา ประวัติของเพิ่นค่ะ เซียนหนุ่ม 845 สามตัวบน 38 ล่าง วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 4 เข้ามากอดคอกันมา จับมือกันเดิน 54 บนค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะพร้อม เซียนหนุ่ม ตัวเน้นตัวเจาะ แต่เป็นตัวกลับเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม ไผได้ก็ดีใจนำค่ะ เอฟซี เซียนหนุ่ม สองงวดค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่ง ของเพิ่นก็ยังเดินอยู่ค่ะ ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะพี่น้อง วิ่งรูดเพิ่นก็มาอยู่ค่ะ ทั้งสองงวด ทั้งสองงวด วันที่ 5 ก็เข้าไปตรงๆ เอา เอฟซีเซียนหนุ่มเตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อมื้อแลงกับเพิ่น ลาวพัฒนาค่ะ เซียนหนุ่ม วิ่งรูดเพิ่นให้มา 1 กับ 0 สองตัวค่ะ สี่หาง สองตัวสี่หาง 10 12 02 04 เบิ้ลค่ะ 11 กับ 00 สามตัวค่ะ สามหาง 010 112 204 วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ เซียนหนุ่ม ทั้ง 1 ทั้ง 0 วงกลมให้เท่ากัน เด่นเท่ากันค่ะ สายวิ่งสายรูดของเซียนหนุ่ม สองตัวค่ะ เน้นสองหาง 10 กับ 02 สามตัวค่ะ 010 204 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น เซียนหนุ่มเนาะ มื้อแลง ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนามื้อแลงค่ะ โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ